पटेल बा के इतनी सूझ भी नी पड़े कि उनने भैंसन कन चद्दर सेट और कांकरेट करवा लियो और बेचारा केड़ो दूध नी दे तो कन कीचड़ मच रियो। हाओ, बेचारा केड़ा कन पत्थर में जमा दूं, सारो कीचड़ कीचड़ मच रियो कन ही हो। गधा प्रसाद, जमा दे पत्थर। हाँ, पटेल बा, जमा रियो ने। अरे, पत्थर तो जमता रेगा, देखे नी मौसम कसो हो रियो, ज्यादा कमती पानी पड़ गो तो बोनी नी होएगी। एक काम कर, बीज ली जाके बोनी करवा दे। हाओ पटेल बा, तम बड़ा भैया से के दो, कई ट्रैक्टर जुगाड़ कर लाएगा, इतने बीज निकाल लूं मैं। हाओ ठीक है, मैं नाना से के दूं, तो गाँव में कई का ट्रैक्टर वाला से बात कर लो, जब तक तू सोयाबीन निकाले और हम बीज उपचार मिला ले, जैसे सोयाबीन जल्दी उग आए। अच्छा। हाओ पटेल बा, मैं सोयाबीन में नी, बीज उपचार मिलाऊं। कई नाना, दन भर इन ठेल पे बैठे बैठे मोबाइल में वीडियो देखो, बोनी करवाएगो, लोग दुनिया बोनी कर दिए और मौसम देख नी कितनो खराब हो रियो। जा गाँव में ट्रैक्टर ढूंढ ले जाके। अरे दाजी, म्हारी बात मानो, ले लो वालो ट्रैक्टर। गाँव में के को ट्रैक्टर मांगतो फिरूंगा मैं? सबकी बोनी चल री, कोई नी देगो ऐसा टाइम पे। अरे हाँ नाना, वो थारी बात समझू मैं, ट्रैक्टर भी ले लेंगा अपन, पर अभी कोई से बोनी तो करवा ले, अगर ज्यादा कमती पानी पड़ गो नी, जमीन खाली रह जाएगी अपनी। हाओ दाजी, जाऊँ मैं गाँव में, देखूँ कोई को ट्रैक्टर मिल जाएगो तो करवा लांगा आज ही बोनी। हाँ नाना, तू गाँव में जा, कोई को ट्रैक्टर ढूंढ ला, मैंने गधा प्रसाद से के दिए कि सोयाबीन में बीज उपचार मिला के रखेगो, जैसे ट्रैक्टर लाओ ना, सो ही बो दीजो। हाओ दाजी, लाऊँ मैं गाँव में ट्रैक्टर। हाओ नाना, जा। अरे भैया, खेत बोनो था यार, सोयाबीन को अपनो। अरे भैया, मौसम खराब हो रियो है, मैं घणो खेत बोना है यार, अभी टाइम नी है। ठीक है भैया। भैया जी, मैंने सोयाबीन में बीज उपचार मिला दियो है, खेत बोने चला अपन। अरे गधा प्रसाद, कई खेत बोने चला, मैं सारा गांव में घूम लियो, पण मोए एक भी ट्रैक्टर नी मिल्यो खेत बोवा सारू, सब अपनी अपनी जमीन बो रिया। ओ नो! पण मोए एक बात समझ नी आ री यार, अपनी बोनी कसे होएगी? अरे भैया जी, तम घबराओ काहे से रो, अपने बोनी करनी नी, मैं कर दूंगा बोनी। अरे गधा प्रसाद, कसे करेगो तू बोनी, ट्रैक्टर तो मिली नी रियो दादा। अरे तो भैया जी, तम घबराओ क्यों इतना, बोनी करनी नी, तम म्हारे ऊपर छोड़ो। अरे तो दादा, तू या तो बता, तू बोनी करेगो काय से? अरे भैया जी, तम इतनो टेंशन कां से ले रिया? जितना घंटा तम बोने में लगे नी, उतना घंटा तम म्हारे पैसे दे दो, सांझ तक तम खेत बोए मिलेगो। सांझ तक बुआ दे खेत। हाँ तो ले तू, अपनी बोनी में 6000 रुपये लगे, मैं थारे 2000 ज्यादा दे रियो, कई को ऊपर नीचे ले नी, दे दिए, पण सांझ तक खेत जरूर बुआ दीजे। ले। हाओ भैया जी, बुआ दूंगा। हाँ ठीक है, तो बुआ दी सांझ तक, मैं थोड़ा सीवर जा रियो हूँ म्हारा काम से। हाओ, हाओ। असे ही टेंशन करता था भैया जी, ये खेत कसे बुआएगो, अभी वो खेत तो मैं। अरे भैया जी उसे टेंशन करता था कि ट्रैक्टर नी मिलेगो तो खेत कसे बुआएगो? अरे ट्रैक्टर नी मिलेगो तो खेत नी बुआएगो? मैं किन दिन काम आऊंगा फिर? अरे मैंने उनसे 1 लाख रुपए काय का लिया है? पूरी ईमानदारी से काम करूंगा। जब उनसे की थी मैंने कि सांझ तक तमारा खेत बोए मिल जाएगो, तो आज खेत बो के जम्मा घरे में। No, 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 no. लो, खेत बुआ गो, बराबर मैंने 1 घंटा में खेत बो दियो। भैया जी ने कई सोची थी, ट्रैक्टर नी मिलेगो, खेत नी बुआएगो। उन सच के कहा तुम्हें, क्या भाई ट्रैक्टर मिले चाहो नी मिले, आज खेत बो के अम्मा ही में। पटेल बा, बोई आयो खेत में। बो दियो खेत? अरे वाह यार, तूने आज करियो कायदा काम, बिल्कुल पानी पड़ने का पहले खेत बो दियो। ऐसे काम करते रहा कर, म्हारा दिल खुश करते रहा कर। अच्छा। ये लो पटेल बा, 8000 रुपया। भैया जी म्हारे खेत बो के देता वैसे ही, तो खेत में फ्री में बो दियो। फ्री में खेत बो दियो? असो का को ट्रैक्टर वाले मिल गो थारे, जेने फ्री में खेत बो दियो और पैसा भी नी लिया? अरे पटेल बा, म्हारे ट्रैक्टर मिलियो ही नी, तो ट्रैक्टर वाला पैसा लेगा। ट्रैक्टर मिलियो ही नी, तो फिर तूने खेत काय से बोयो? अरे पटेल बा, म्हारे ट्रैक्टर नी मिलियो, तो घर से सोयाबीन भर के बोरा में, वो खेत में जाके मैंने हाथ से फेंक दी, खेत बुआ भी गो और पैसा मिल गया अपना। ओरे थारा गधा प्रसाद की तरह यो कई कर दे तूने। अरे दाजी, कहो क्यों चिल्ला रिया? अरे छोरा, थारे कई बताऊं मैं, अबे इना गधा प्रसाद के खेत बोने से ट्रैक्टर नी मिलो नी, तो हाथ से सोयाबीन फेंका खेत में, कई 2 कुंटल सोयाबीन की ऐसी तैसी कर दी नी, चील काबरा खा जाएगा, उनको उगेगी भी नी हुई। ओरे थारा गधा प्रसाद की। अरे दाजी, जो होगा वो रहने दो, अब यो पानी फिर पड़ जाएगो तो फिर खेत रह जाएगो। मैं जाऊंगा ट्रैक्टर ढूंढूं और बुआ दूं, 2 कुंटल के सारी ऐसे से कर दे सोयाबीन की। हाँ नाना, तू जा ट्रैक्टर ढूंढ के ला और कर बोनी। इना गधा प्रसाद के तो आज मैं देखूं, एक अधमरो कर दूं मार मार के। एको बाप रख के को तो यहाँ 2 कुंटल सोयाबीन तो फेंक दिए ने। ए, रुक जा।